Pronto? Ciao mamina, sun mi. Ciao Maria Luisa, sera giüsta dré a ciamàt mi. Gh'ó da tacà sü? Dai Maria Luisa, comincia mia a dì sü stüpidad. Ta gh'éra bisògn quaicoss, mamina? No, nient da particolar. L'era giüst per sentì come ta vé. La va benone, mamina, la va benone. Ciao, finalment na bela notizia. Ah, sun felice, mamina, sun cuntenta come una Pasqua. Adess t'avré pö mia vengiü al lott di volt? No, no, molto mei, molto, ma molto mei. Aia, gh'èmm scià na quai altra novità di sò. Elvira, preparat. Eh sì, mamina, preparat da bon, perché la novità l'è incredibil, incredibil. E cusa la sarèss pö sta gran novità? Ma sun fidanzada, mamina! Pensa, ma sun fidanzada! Oh, Signur benedett, ga n'è scià n'altra! Eh no, l'è un altro! E ta diserò che finalment l'è chel giüst, eh! Al senti, mamina, l'è chel giüst! Beata ti, per ti l'è sempar chel giüst, e dopo... Ah no, pödi mia sbagliàm, eh no, l'è impussibil che ma sa sbaglia! E chi l'è stu nöf acquist? L'è al Johnny. Al Johnny? Oh, mai sentü mi. Ta pö mia cugnossal, l'è pena rivà chì da Bümpliz. Ta sé Bümpliz? Visin a Berna. Sì, Bümpliz, l'è indua che l'è stai al tò pà al servizi militar, al cugnossi. Ta cugnossat al Johnny? Dì mia! No, Maria Luisa, su dumà indua l'è Bümpliz, tüt lì. Sent, e cusa l'è chì a fà sto tipo? L'è dré a cercà da truvà un lavur in una fattoria. Ma al vurerèss fà al paesan biologic. Ó capì, n'altro mort da fam. Ah, no, no. Oh. Intant al tegni mi chì a mangià. Oh, benedeta tusa, mi e ti sa capissum propi mia, nè? Sent, spiegum mei chi che l'è stu Johnny. Lü al laurava coma magaziner in una dita da Berna. E pö i l'ha lassà a cà. Eh, ó già capì il tipo, vöia da fan, saltum adoss. Ah, no, no, vè. Lü l'è un tipo molto ativ. L'è mia par chel che l'ha lassà a cà. E par cosa, alura? L'è al sò cap. L'era cuntrari ai uregin in dal nas. Cosa? Al gh'ha dent i uregin in dal nas? Sì, in dal nas, in di urecc, in di labar e anca in dal bumbanic. Oh, Giuan, ven scià chì a cuntàla sü a la tò tusa, mi 'n podi pü. Pronto, Maria Luisa, se ca gh'è amò? Gh'è chì la tò mam che la dà pü segn da vita! Oh, pora mamina! Eh, tanti volt na bela notizia la pò fà stà mal. Na bela notizia? La tò mam l'è chì svenüda sül divan e ma par mia che la gh'ha dent un'espression angelica. Oh, ma come mai? Gh'ó pena dì che ma sun fidanzada. Ta sé fidanzada? Ma sé dré a dà i nümar? No, no, da bon. Pensa, sem anca scambià i anel da fidanzament. Ma ta vé in gir cun sü un anel da fidanzament, senza dì nagott ai tò genitur? Ah no, l'è mia vera, eh. A la mam ga l'ó dì. Sì, difati, a vedi in che stato l'è chì. Ti tusa, ma ta gh'avré mia regalà vün anca a lü di volt? Eh, certo che ga l'ó regalà! E al s'ha metü in dal nas e al sta benissim. Cosa? In dal nas? Ma büschum! Ma no, a lü al ga pias inscì. Ah sì? Alura cumincia a visàl, se 'l trövi in gir, mi ga spachi il nas, con o senza anel. Sent, papino, mi sun sicüra che quand ta l'incuntrat, al ta piasarà anca a ti. Ah, sun propi sicüra. Elvira, Elvira, svegliat! Ti tusa, la tò mam la gh'ha amò da riprendas adess. Apena che la rinvegn, a rivum lì da ti e ta fem vedé da che part vegn sü 'l sul, ta 'l disi mi. Elvira, Elvira, sü, sü!